Duniyaré tin barat goríyoré dui barat faní óiliyo duniyair mazé eén hodún dec asé dé ze decgínor manúic ókkolé háibolla faní nofá. Ér bútore dóra za dé Sóudi Arobot ekkán becá-becí fanír obab asé dé endila ekkán dec. É decgánor mazé fanír obab tákileyó é decór manúic ókkolé oinno decór manúic ókkolóttu aró becá-becí faní hóros goré. Satellite or sáaijjo loiyóre Sóudi Arobor zodi uottí toi saádda tákile Sóudi Arobor zikká saá é ikká moidane moidan, eraiyaye eraiyá. Sóudi Arobor ekkán taajjub hotá óilde é decgánor mazé nodi, nala, hál kessú nái dé dahá za. É Sóudi Arob decgánor mazé estemal gorí fare dé faní meçir uoreyó nái, meçir niseyó nái. Sóhos macát hoitó sailé kuduroti torfóttun é Sóudi Arob decgínottún faníre sínaiyóre niyói dé endila dahá za. Kintu Sóudi Arob óilde fitibir ekmattro dec ze decgánor mazé becá-becí faní estemal goré. Sual óilde ekkán é Sóudi Arob decgánor mazé endila faní estemal goríbolla fanígín hoçé fa? Sóudi Arob óilde musolmanor ekkán fak fobittro dec. Lak lak manúic ókkol foittí ek bosór bibínno decóttun é Sóudi Arob decgánor mazé hos goríbolla, umra goríbolla becá-becí manúic ókkol aiyé. É Sóudi Arob decgánor mazé lak lak manúic aiyé dé hos, umra goríbolla bóliyoré. É manúicgunor gaáre fobittro goríbolla bóliyoré uzu ókkol goré Sóudi Arob decgánottún. É manúicgun uzu goríbolla bóliyoré becá-becí faní lage é Sóudi Arob decgánot. É Sóudi Arob decgánor mazé lak lak manúicolla faní lage dé Sóudi Arob óilde musolmanor ekkán fobittro dec. Hotá óilde é decgánor meçir uore, meçir nise honó zagar mazé estemal gorí fare dé endila faní nái. É fanígín hondilla fa? Ze honó decór mazé tin dóronor faníre manúic ókkolé estemal goré. Ér bútore ek dóronor faní óilde meçir nise táke dé faní, ze fanígínoré faik diyóre, motor diyóre, tuliyóre manúic ókkolé estemal goré. É dóronor meçir nisor faní bibínno decót tákileyó hodún decór mazé no táke, zendila Sóudi Arob decgánor mazé nái. Arek dóronor faníre estemal gorá za dé ze decgínor mazé hál, nodi, nala, sóra asé, é zagar fanígínoré estemal gorá za. É dóronor fanígíno Sóudi Arobor mazé nái. Arek dóronor bebohár gorí fare dé élaikka faní óilde ze fanígín borof ókkolóttun goli goli aiyé. É dóronor borofottú goli aiyé dé fanígíno fa za dé becá-becí cít fore dé dec ókkolor mazé. É dóronor borofottú goli aiyé dé fanígíno Sóudi Arobor mazé fa no za. Afsusor hotá óilde bebohár gorí fare dé tin dóronor fanír hotá hoiyí dé, é tin dóronor faní Sóudi Arobor mazé ek dóronoró fa no za. Ek cómor mazé é Sóudi Arob decgánor mazé bebohár gorí fare dé endila becá-becí fanír kua ókkol accíl. É kuagúnottún faní tuliyóre é fanígínoré estemal goittó. Kintu 1970 salor mazé Sóudi Arobor sorkare manúic ókkolóre keñthola goríbolla hoói. Tarfore Sóudi Arobor manúicgune keñthola gorá cúru goijjé. É eraiya fúana moidan Sóudi Arob decgánor mazé keñthola goríyoré manúic ókkolé ail torutaza gorí félaiyé. É keñtholagíne meçir nise ze fanígín accíl, é fanígínoré hái félaiyé. 2008 sal aite aite Sóudi Arobor boro boro kua ókkolor mazé mozut accíl dé fanígíno céc ói giyói. É Sóudi Arob decgánor mazé noó asé nodi nala, noó asé zor. Zettót mazé é mozut accíl dé fanígín fúrai giyé, tarfore cúru goijjé Sóudi Arobor mazé faní tuari. Sóudi Arobor dui dhagottún doriya, foccím dhagottún Red Sea, Lal Doriya, furub dhagottún Arabian Gulf Sea, ze doriyagánore Farusiyan doriya yó hoó. É doriyagín asé bóli sorasori doriyar faní manúic ókkolé honó hái no fare. É doriyar faní hon mani motoré dhaki anon. É doriyagín sára Sóudi Arobor honó ufáiyo nái. Sóudi Arobor sair kuthíttú aró bicí manúicolla nun faníre, nunoré alada gorónnan ítarar fodán ham. Tarfore Sóudi Arobor mazé bibínno dóronor zontror mecín loiyóre nuna faníttun miçá faníre toiyar gorér. Becá-becí faní ókkol zorurotor zedún lage yíattú baré faní ókkol toiyari gorá cúru goijjé Sóudi Arobor zontrogín loiyóre. Kintu é fanígínoré toiyari goitté becá-becí Sóudi Arobottún thiañ hóssa ói zagói. É dóronor faní omil accíl dé ekkán Sóudi Arob decór mazé becá-becí faní estemal gorér oinno decóttú baré. Haron óilde thiañr harone. É dóronor fanígín toiyar goitté Sóudi Arobor sorkarottún becá-becí thiañ hóssa zagói, kuthí kuthí, miliyon miliyon. É dóronor becá-becí thiañ hóssa goríyoré banadé fanígín diyóre keñtholar mazé ece becá-becí fanígín hóros gorí féle. Keñthola no goríbolla mana gorí diyé. É fanígínoré gorom diyóre nun alada gorónnan becá-becí thiañ hóssa ói zargói. Sóudi Arobor sorkattún oinno ufái tuar Sóudi Arobor sorkare faní banaibólla bóliyoré. Duniyar mazé Sóudi Arob decgánoré becá-becí dóni decór bútore gona za. Haron óilde tel tuliyóre besi fare, ótolla dóni asé Sóudi Arob decgán. Eddin é telor bándar céc óiyore Sóudi Arob gorib ói zaiboi. Tarfore faní háite becá-becí musibot ói zaiboi Sóudi Arobor manúic ókkolóttun. Cómot tákide é Sóudi Arob decgánor mazé fanír cómoccáre cómadán gorí no faille foroborti taiyóre becá-becí dukkót fori zaiboi Sóudi Arob. Fitibir mazé aró becá-becí dec asé endila fanír obab. É decgínor manúic ókkolóttun faní bebohár goitté becá-becí musibot zagói. Sóudi Arobottún becá-becí thiañ asé dé ótolla bóliyoré bebohár gorí farer becá-becí faníre. É hotáginottú buzá za dé faní hoó dé ín Allah taalar hondila bála niyamot dé. Añárattú zetó becí faní tákibo tákok, ek fúça faní félaitó óiye sák goríyoré félon sá. E bídiyu goré cíyar goríyoré tuáñr bondúr hañsé foóñsai diban. Onorá bídiyu dekódde peijgór mazé ekkán cómoccá solér, onorálla areggúa notun peij kúla giyé, Kriyécon Sale 2, e peijgóre foittí ekzone fólo gorí diban. Peijgór link komen boksor mazé diya giyé, kilik goríyoré fólo gorí diyaiba.